Tau-tau mahang anne, kada nia' ahera'. Tau-tau ngu'rangi anne, kada lamate. Jadi punna ngalle mo mae umur taung 60, 70, te, punna nia' tero baluttana. Ana'nu mo paua nia' bettu baluttana punna nia' daeng ballinyo. Temo kau lupa kali nak mau doe'. Oh, panrenu mo koe nang siapa? Iya, nu anakku rannu iya, kan anakku balling asing, ma bapak kapuna matang anak lalang areng. Toh, ini kau apa rame mati pun saya bukan punya paruttu su. Betul tidak? Sumbangannu bajiki tontoa mako. Passare'nu mae bajiki, mae masigi kongkosi tu kasia-sia mae bantu. Toh, mae bappaina mae kitoamo temo mae mano pembongo ngacilla'-cilla' mari-mari mau bungo cilla'-cilla'. Mana tika macilla' na bongono katanya nu mantong hancur. Mau mae bongono pasosotto mae ko nene bongo kamano tak bongo kau puna. Kadaluarsa mintu, mau tena dosa. Itu perempuan yang sudah spire, tidak pernah kelihatan auratnya. Itu Vicky, ini Vicky. Jadi Vicky itu perempuan spire, tena waktu namati aurat. Iya, mana tahu jadi sampai paling-paling nak, tidak ada masalah. Punna tau spire mo. Punna injo kau baju-baju anu itu, iya, iya, tak mana katte rumah ngasih. Jamaah. Ya. Toh. Ini pernah tahu, mau tahu apa yang mau. Pernah nakana, ngapa minyak punna cakma punna tak ada apa? Kalimat tahu kasih cakma. Ih, kerja tommo kau nganre anu tera-tera sa. Kan lalami wattunnu. Ini motong inji segi rong masang gigi palsu. Pakai tommo na tebulai. Anu lupa cucu mau ya pamasang gigi palsu di bulai. Tapi cucunnu porto mota. Aku lagi gigi bulan apa gini nih nama lupa gigi ulunna. Jadi makanya tadi mau jujur belum bisa ya aku lari ya aku di ulun bukan udah malam tuh takut gigi. Ini mana tahu apa tahu dari pohon gigi dari jujur. Pakai kamar tahu ini kapuras itu dengan konten namo. Mau pikkiriki gigi palsu, panyumbangammi kareku, napaentenamo kulle janna, bate gongngoppo ri lino, panyumbangammi doekku, barang ri akhir kajanna tongi, tallasakko, moi. Toama, bareng toama. Iya, paralluna nisseng kalia to? Toa. Toa. Jangan sampai pilatto, ko pilattena no rangi pammono bokoan. Ini mau apa? Apa nih paingat ya? Katanya aja tuh di bagian sini ya. Saya paringan kau tuh ane. Tena mana na dikasih kita tuh asing mau. Tanya naon jo. Kunda tidur dia lo anu, lele. Anu kau ni anu riolo saya ro dende. Ih, ingka anne kan unganu tong. Oh, ami. Orang kasih kalole rolo memang usaha makan deh bunda, makanya kita semua yang anak-anaknya itu dipanggil bunda semua. Kayak main buleng karena punatnya di bawah lama-lama bau kok, tidak nih. Saya tetap ingat itu dengan beliau. Oh, pura to riolo bodi paina. Mana pura bodi ro ale. Oh. Oh. Jadi itu nih sadar kasih begitu baik. Lata lolo kasih gitu. Jo. Makanya orang semakin tua harus semakin ingat mati. Kok karena semakin tua kok, terus mantak kalau mati ya. Paham tak itu? Dan mati ini sesuatu yang pas, yang pasti. Jadi sipapainga' jikinne karena ingat ini zaman, zaman edan. Kenapa ini zaman, zaman edan? Karena anne jammanga appanggaukangi tau sesuai apa nacinika mami. Tenamo tau nappanggaukang angkana apa annaba. Kamma-kammanne. Kamma-kammanne tau panggaukang sesuai mami apa nacinika. Sampai nacini', jai tau pakamma, appakamma taua. Kammaji injo kamma-kammanne. Apa sama rakyat sini? Kammaji. Karena ngapa injo kamma-kammanne tau attandingi ero' heba. Attandingi ero' nikenal, attandingi ero' nikana anjo taua. Jari tenamo nikana apa nabai, apa salai, yang penting attempe tau ancini'ki nappalece, iya minne ukuranta. Akhirnya ngapa kamma-kamma anne? Banyak sebenarnya apa yang kita lakukan, nigaukang ri kamma-kammaya. Anu mana nene' riolo tanangai, apalagi agamaya. Injo katte nigaukang karena jai jamai. Jai gaukangi. Na tena nigaukangi, merasa ketinggalan jaman, malla'-mallaki nicalla. Malla'-mallaki nikana apa tommi, mana pahammu nila sawala ngaseng. Padahal katena jana nisawa, tinggal niaku nigaukang. Toh? Intu mae kapang tena njo mae ana'-ana' biasa nikana ulang tahun mae apa tena ya? Ih. Kok terus turukanna tau ri? Nene'nu riolo ulang tahun, ulang apa ulang tahun? Nene'nu riolo ulang hari. Na'bia naturuki. Turuki njo. Kira-kira? Nene'nu riolo ulang hari. Na'bia naturuki. Iamintu nene'nu riolo assala' allo kalassukanna nakatutui. Nakatutui. Ini kan ulang hari ya. Allo kalassukanna iya naperingati. Karena memang Na'bita allo kalassukanna naperingati. Nabi puasa hari Senin karena lahir hari Senin. Makanya tutoa maha riolo, salah tutoa maha. Punna tutoa tena tonja na maha, iya panra' tonji. Anjo tutoa maha riolo. Nia' mantong allo tu napangngaliki. Lalanna 7 allo, musti nia' allo se're allo napangngaliki. Mana nupa'ngarai alloa tenniwa, mana pore karenannu. Mingka tae ri muko, tana pa'ngarajako napamampu. Ka nalalomi injo allo napangngaliki iya. Punna tutoa maha, makanya tutoa maha riolo, sampang sannei injo nalassu, mana mako pa'ngarai allo sannei tenniwa. Punna tutoa maha, mingka tae ri muko lassu. Sintina panganu, mana napakinompangko? Ka nalalomi allo natayang. Ini tutoa maha riolo, makanya tutoa maha riolo, punna garringi nampa nanalappa allo kalassukanna, nagiging tuna'na. Waktu masuk corona, betul bukan? Ini apa nampa-nampa nagarring nakki bapa, mahang ya mau. Kalau Sanneng nalassu nampa aha, ini tadi garring. Kan menjadi orang ini kan. Punna lalomi tu Sannenga, nakana motere ngaseng mau jaga mana, nak? Kalau baik kok sakit. Itu orang tua dulu, ngapa nakamma? Na'bita nuturuki. Karena Nabi juga meninggal hari Senin. Lahir hari Senin. Ikatte niparingati anne anatta tanggala'na, bulanna, anu lette'-lette' allona. Karena tena memang tong ajarang agama anjo. Pinawang-nawangki anu nacini' jamaatta. Tiu'-tiu' lili, nanitunu lili, kalau suruh tiu'. Kamu tak betul tahu ya? Kan teri alo lingu ya, koya lili na nitunu na singara'. Kau lingu suruh tiu' bisa. Tiu' lilinna, tiu' lili. Kita tena. Kan talinguang manto. Nah, ini disampaikan supaya kita paham na niisseng tongi, karena apa matu-matunna anjo punna eroki' apparingati allona. Anjo boya allo apa nilassukang. Ia minjo pake bage-bage anu baji', to, karena ia Nabbia pake puasai. Punna katte jai doetta pake sidakka. Anjo allo kalassukannu, bage-bage ona allo kalassukannu anne, bage-bageko poke gannu karena doa kana allo kalassukannu. Supaya anakmu paham. Anjo amalkang. Punna rua tallu mo angngamalkang, jai tau sallang turuki isse', kan kamma njo? Betul? Anne tiu' lili mo jai amalkang, jadi anjo sai jai turuki. Di lilinna, akkelong bahasa Inggris tong nampa tau jai mae ri biring bantilang ngamalkang. Iya. Silalonna battu monjo peo, akkelong Inggris. Happy birthday to you. Nampa tau, tena mo giginna. Nakana mamo, pepet to you. Pepet to you. Depat tinggi kuyu. Bahasa Inggris, nampa anjo ri bantilang lompo. Apa? Terteluka. Pokoknya nalanggar kisah negara kata itu deh. Mati dong, mati. Enggak boleh dipaindah memang gak doi. Kenapa tidak hari lahirnya anakmu kau bagi-bagi? Punna anakmu suro bage kue, kau nak, urusan dengan suro sunnah. Nih, moko pergi guru di sekolah, nak. Pergi ko kasih kerupuk teman-temanmu. Nampa nukasih tahu ki bilang hari lahirku ini. Makanya terus sih kau kalau saja luras. Anne nuapala' tanggala'na bulanna, nakaluppai allona. Toh. Jadi akhirnya bergeser lah ini pemahaman. Wah, sana kebukan. Aja lagi kilo, nah, kilo tena mantona ngajar sadar. Banyak mungkin umur, nah, banyak apa tena mau sadar, kalau bapaknya jujur. Iya, toh. Sering ngaji terakhir, salah ini. Kata. Ada perhatikan. Nah, saya minta. Salah cini' kah? Salah cini' kita apa, deh? Oh, namanya anjing bicara jangan ngaji. Siapa dia 60 anak? Tojeng mange mantang ri Jaba-jabaya. Sangkamu tanya tadi. Kalau mau tanya ke guru, kira juga saya mana paham Ustaz, kayak jadi apa udah lega aku tuh. Karena kayak itu udah lega sih, kamu ya. Kamu pernah kalau salah dia, aku semua mau ikut saja kan ya. Jamaah. Iklan. Supaya meningkat ngasih sijil batin, mengenai sijil. Jamaah yang sangat dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjang umurna, panjang umurna. Anu tena painga' anjo untu' sadara'. Appakaingaranna punna nikana bodo umuru'na, bodo umuru'na, tanarangang. Karena memang kenyataanna anjo punna tau ulang tahun, tau labodo mi antu umuru'na. Kan tau labbu umuru' kasih tahu. Hitung-hitunganna to. 20 taung ia anjo umuru'na niallea. Nampa ulang tahun ke-19, siapa taung mami? Sitaung mami. Panjang umurna, mate tau pole. Kali nukana, "Biringko mate, biringko mate." Na sadara' tau, ni masampulo bisa 8 taung njo nak, nuna tena lagi pakai Juma'. Tola mate lo tau pole, tena lagi Juma'. Bunai rumangka jako. Kan ini karena tidak ada isinya di situ yang bermakna. Iya, tau punna ngerang matu-matu ko appakabe taua. Toh? Paling itu tapi jangan rubah pakarammulanna, tapi rubah prosesnya. Tena kucalla tau ulang tahun, tidak. Pannabai. Ya, teako ulang tahun, takkala ulang hari mamo. Insya Allah lebih bermanfaat untuk anak, nampa ajarang anak, anne kalau sukana, katutui kalenna, biasa tu tau langsung mana mate lu. Jari kan angngajara, nah. Supaya anaknu hati-hati tau, nasseng napahang ohi deh. Itu supaya ada pemahaman. Nih, jamaah. Di? Jamaah. Karena ingat, اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Pila' a'reppese'mi, pila' a'reppese'mi allo lanikuta'nang injo rupataua ri Karaenna, napila' mae allo pila' takkaluppai, pila' akkare-karena. Nai, ya sampai dia salah. A'reppe' singkini Karaenga lanakuta'nang. Apa sih kuta'nang? Angngapa ka injo matea riolo na nakana totoata ammoterang? Berarti mati itu motere', kembali, berpulang. Kenapa dimaknai seperti itu? Karena memang ada makna di balik itu. Pulang, motere', kembali, identik dengan pertanyaan. Anne lagi motere'ki langngere' ceramah, punna nia' motere' tau nya'bi, pasti nia' kuta'nang. Le'ba'mi, paling tidak itu. Kan apa cara ya? Punna tau jai pakkuta'nanna, tambahi tu koi, "Nia' ceramah?" Nisambungmi pole ustaz lao nakana, "Ih, anjo doe'nanna deng anu." Iyalah. Nasambungi se' demi alami. Kayak mau tumpang kuta'na. Jadi pulang, motere', harus siap menghadapi pertanyaan. Jari punna mati itu motere', berarti mati siap ditanya. Sudah ngasih diri kuta'na. Hanya maknain jelas sering bukan mate, mate, mate. Katanya jangang ada dipolong, ditunu, dikadoka kita iya. Jangang ada nyala. Teaiko jangang anne. Toh, teaiko mange sapi nialle nikere' kallonna, nibage-bage assinna, nikanre, nitaiang. Katte anne teai tau mate, tau mo. Mengertinya? Tau motere'jaki, pulang. Dan semua orang pulang biasanya dapat pertanyaan. Anak sekolah pulanglah di rumahnya, pasti ditanya. "Motere' mako, Nak?" "Iya, Ma." "Apa nupelajari, Nak?" "Matematika, Ma." "Dapat berapa, Nak?" "Dapat tujuh." "Ah, poro, Nak. Bapak Nurul sigalasna dapat lima ini." Nah, apa nurero, nah, tahu-tahu ada pada ibu bapaknya. Dapat lima ini. Ditanya kita. Nikuta'nang, to lampa marantau na motere'. Nicini', nikuta'nang, "Ri kapan nunia'?" Musti ditanya. Apa anjo intu mae nuerang, bela? Pasti ditanya. Betul? Bura'ne motere' ri balla', pasti ditanya. Battuki maeki. Lambaki motere' nikuta'nang, "Ngapaki lamba?" Tittere'ki sai motere', "Ngapaki tittere'?" Iya, punna tena nikuta'nang, ka punna tena nummo tere'. Jadi punna tena nakuta'nang Karaenga, teako mate. Gak kulle dikira-kira. Berarti sadia mantompaki nikuta'nang, karena mati itu pasti. Sadia ngaseng. Karena pasti ditanya. Dan ingat, di hari pertanyaan Allah, tidak ada lagi kebohongan. Beda ri lino, mana aku tak mikir mulai. Kulle. Ri akhirat apa? Kulle. Gimana, Bang? Lima anu kau. Buku lain kau. Lima. Oh, kali jangan ketawa. Ati ai. Punna lino, kulle, coba. Tonya, teai nakke. Kau tonya, anda lapor nakke. Iya, mau tau nagang, mau nagang nakke. Iya, injo te barani sumpah, padahal kata tidak mau tau nagang sumpah, kata lalu sumpah. Lino, mingka dia yang baru, kau mana yang ada tuh? Saya kare, appau limannu. Nakke suki ya. Anda kan bari baru, nakke ngecek kali itu kan, oke. Appau limannu, besti. Kan tidak ada kebohongan dari kamu. Makanya, hati-hati maki, karena punna hari pertanyaan itu tiba, injomi nicini' aslita. Karena tenamo nia' kau tau cakko-cakko. Kabajikang takkulle nicakko, kasalang takkulle nicakko. Mesti semuanya akan disampaikan sejelas-jelasnya. Tanpa ada yang bisa ditutup. Hati-hati. Saya anyicca-nyicca dulu di bocci, kalau nggak di kata lama. Maka tau mau tau lu udah kayak lu kata bakal mau ya duit, mau tau tau. Kan kau juga kayak lu nyicca nih. Tau ngalle ya. Nakana ada nyicca di pale, nyicca kaya. Nakana nyicca, nakana apa tadi nyicca tadi apa? Oh, burak nonton panra. Asik apa? Burak gigi, nabai ni pacicca. Asik apa? Kapalme memang udah burak gigi, dalle, dalle, dalle. Dalle, kadeo, era maraeng iro, era. Telanjang. Paling itu paling Korea. Alle doe'na lalang dompe'na, dompe'na. Nampa numae nupamalliang jangang injo ri le'nangku. Iya. Nampa nutunu-tunuang. Doh. Alle mae dawa-dawaya, pokokna sare bumbu rica-rica. Jari punna nia'mi daengnu nganre, nassipa', nakasia', kana mako sipa', eh. Punna kamere nyamanna sikado mae, kau montong intu punna duit nicicca. Nyamangi. Karena kamere nyicca, apa? Dompe'nu, jalan rokok tau dikanai. Iya. Bang, jangan ada deh, Nang. Bang, jangan. Tapi itu, Jo. Makanya, guys, si Tong ini beratnya, aduh, tuh, kamma juga na mana, pammalli golla, pammalli pissing, pammalli apa. Kok ngaseng ngira. Temo, kau naik nonton. Iya, kau naik nonton, kau tahu pammalli pissing, kau tahu pammalli ce', kau tahu pammalli apa, lu tidak mau nonton, kau tahu. Apa nomor istri, kalau saya bertanggung jawab, وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Anjo punna anggappa kodong sare bareng endoe. Ulang kare-kare kabus iya. Poli tong bagiannu, kasuntongnya baine jarre dudui. Mata kala doga pakkuburang. Bilang ngaseng mi. Harus jadi. Tau sipagang, pammalli umbunnu. Umbu moncong, umbu kandang kapro. Pammalli besi, masuk ke dalam mana? Galuru, mange. Terus ini kau main-main dengan rumah tangga, lagi kau umuru kami. Tetap disareng, nggak boleh bagianmu. Pero belanja barang itu, kok, Mak? Belanja kan itu, beli-beli. Kok nggak, kalau kamu beli? Ayo, wajib belanja. Aja na lain mo nanjungi mae mempo-mempo, balla'na Pa' Desa rampo nia' battu benena, "Oi! Pammalli juku' rolo, eh!" Angkana tau Pa' Desa, "Iya, ngapami benena ri?" Sikali na lampa injo i benena tau sisi Pa' Desa, kara kau kale bola rolo. Ih, patang, patang. Jamaah. Adalah suami yang bertanggung jawab. seperti itu. Jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enak, Pak. Enak, Pak. Orang kemalang ke siapa nih, Kak? Iya, bukan. Nah, jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa nak kesurupan saku? Lima. Apa nonton? Lima. Kata ni sengin tu lima apa tadi pakkuta'nanga sih? Lima. Lima. Kau lima nak mati ni. Nak apa aku nak pesan itu? Sama sering. Jadi lima nak lima. Anak-anak Pak Ustaz. Ada tahu-tahu nak. Nah, ini, ini. Ini bagi nak enam tujuh mintu. Iya, dia tahu. Dia tahu. Dalle kata isi. Dalle kata tak dari dalam isi. Kata anak boleh sampai di surat nikah, kamu namanya surat nikah, tapi tidak mungkin surat nikah, no berak dengan nikah. Pore-pore. Jadi yang nikahnya jodoh tidak bisa akan tertukar, sama dengan rejeki, sama dengan mati. Tidak bisa ditukar. Manna memang bijannu, takkullenu sambeang. Sambeang rapi, pasti mati. Betul? Dalleka kamma tu? Manna kau riolo, kana dallena taua, iya ribokong gak? Ikau riolo. Ka dallena itu ribokoa, kau gak? Itu na gassing taua lari na kau, gassingna lari. Kayak bang matu. Gassingna lari. Pasti na enjoy. Jadi boko, lucu-lucu nak pertanyaan. Allaloi. Jadi boko. Tahu ada keren ya? Pammatei tenangantu nakkulle tertukar nikanai dalle. Jadi rezeki tidak bisa tertukar. Manna pun riolokko punna dallena ma tau ribokoa, ribokoa kan? Sama dengan jodoh. Sampang sura' nikkanu kau, musti sura' nikkanu kau minggu. Takkulle nuruba. Manna pe baca apa nupake, manna pe pangissengang apa. Sampang appa' sura' nikkanu, musti appa' kau nikkanu, pammatei. Tidak bisa tidak. Jadi ini. Hah? Makanya jangan mau terlalu hebat jadi perempuan mengatakan kalau saya suamiku macam-macam. Iya, karena rapi wattunna. Iya, tena narapi wattunna macam-macam. Karena kenapa? Punna mantong sura' nikka ya mantong rapi, tidak bisa tidak. Lanjut ya. Iya dong, supaya kita paham tentang jodoh. Tentang jodoh. Jadi, iamingka karena punna lima mintu, lima to'i anak, berarti tena pasang inne. Toh? Mingka percumaji tu nikana jai anak punna teaiji matu-matu. Kamma injo anaka matu-matu, apa matu-matuji punna nasareki doe'? Ya duluji dong, ya duluji. Matu-matu mintu anak punna nangai tongki. Nah. Toh? Nadoakan song. Nah. Ka punna iami bawang doe' niroki ri anatta, ka dulu tu harapanna kok mana? Punna doe'. Ka punna doe' jarang dibicara, tena lagi nak nunggappa jatu. Betul? Punna doe'. Tapi apa yang tidak ada kalau tidak ada anak? Minimal tidak ada doa. Punna doe' yang mana tadi anak? Perlu ditangkap penuh. Makanya punna anak kamma injo dipakalompo, panjiji harapanta, ante kamma lompo, nek nusare tonga doe', ca'di dulu, kecil. Udah tu, dulu. Injo harapanta lompo-lompo, nek nene' tonga kupattongang doaku, punna kurang iko bajikku, kau tambaiya, nak. Toh? Punna jai dosaku, kau pappala pengukuran, mae ri doa balia. Paling tidak itu. Ini kan anak matu-matu. Matu-matu. Anak matu-matu. Siapa anak kurang ini? Enak. Macam ini. Iya. Ih, sudah baca aku. Iya, sudah. Apa boleh kau baca? Iya, sudah. Kurang, kan? Aduh, udah. Iya, iya. Jangan pusing. Iya, ada kau baik sare tuh, itu ada nggak sare. Udah tau, udah tau, udah tau. Nakke pore. Bale' buat ini, le buat bura'ne, udah sarennu. Pore anu, gue nakke, lo kok mau tanya? Kalau bale' buat langsung bura'ne. Ya, katte pore, karena patang. Itu kebetulan, le, mae taua, ero'ko situru' usahanu, na ya lek na. Yang penting usaha mah, tahu. Dia lagi ngajar, sekarang yang mengerti. Kau hanya bisa berusaha, saya menentukan. Betul? Betul. Kan jelas sama aja tahu mah. Karena bener, bener. Bener. Jari lihat. Jari itu Allah memperingatkan kepada saya. Kau bukan kau yang hebat, nah, Ustaz Lawang. Tapi kau hebat. Anu gak ganti pengajaran taua. Jari punna betul-betul nakero'kangi. Tapi tena kupanjari kau supaya yakingko ante nutampu' ri alenu. Anu, bura'ne, bura'ne, bura'ne. Dan saya terima. Belajar bura'ne, bura'ne, bura'ne. Kau mau bura'ne, bayi itu saya rilayu. Cucu saya, cucu. Cucu. Ini mau cucuku satu. Ini paling baik dari Allah. Jadi manna bura'ne, manna ta'kala baine, anak tidak boleh kita mengeluh. Yang penting didik supaya matu-matu. Matu-matu. Punna pae lima anakta tena nakkulle matu-matu ngaseng lima, minimal ada satu. Toh, iya masuk ke pengajaran, sampang se're anak upayakangi anak injo se're matu-matu. Sampang ruai upayakangi se're matu-matu. Sampang tallu anaknu upayakangi se're matu-matu. Punna pae matu-matu ngaseng tallu, alhamdulillah. Sampang appa' anaknu upayakangi se're matu-matu. Sampang 10 na upayaki se're matu-matu. Yang disayangkan 10 na tena mantu matu-matu manna se're. Rugi. Kamu nanya mau se're ammatu-matu, se're ada lagi doa, upa'. Napangaruhkangki lalang doa, upa'. Salapang bambala engka se're dan pangaruhkang, alhamdulillah. Nih, apalagi salapang juga nggak mau terima sih baik, karena pangaruhkang ngasengki dalam doa, alhamdulillah. Ya, kau mengingat cerita. Dan ingat, hebatnya punya anak laki-laki itu, nih, poinnya. Hebat punya anak laki-laki, kamana neneka riolo, nakarannuangi punna ana' bura'ne, punna nene ammahang. Mingka punna nene' nangai doeka, eranni punna baine. Kana-kana dodoro' siagang doe' pappanai'. Mingka punna bura'ne tau toa mahang, eranni kana-kana a'manakkarai kontuna. Nikana a'manakkaraiko kasanggenna kontu jappo', takkulleako nakaluppai anakku ka bura'ne. Kimengertinya? Punna ana' bainena, narima kontu doe' iya, dodoro'. Mingka punna ana' bainea, jama kutuntu' dulu. Maka nia' mubaineangi. Mingka punna ana' bura'ne, mana belle bapa ini, kulleni kununtu'. Karena tanggung jawabnya tidak boleh, kan itu sih hebatnya punna ana' bura'ne. Alhamdulillah. Aja. Makanya kau baine kupauang kau. Teako ero' kukuasai kau ana' bura'ne. Mana na baine yang mamaku. Mana bukannya saya. Tidak boleh langgar ini. Karena suamimu ada kewajiban harus mengabdi kepada orang tuanya. Kau perempuan, satu juga kewajibanmu setelah menikah, mengabdi kepada suami. Selesai masalah. Punna ana' bura'ne, bahaya. Pak, tugasan karena kau bura'ne, ya, hati-hati nih, cari bura'ne. Hati-hati. Jangan pernah jadi suami yang takut sama istri. Nah, tahu nih, bagaimana dia tiga jurang. Panengku. Saudara bicara apa toh? Kita lagi mau Allah, sipangaliki dia. Iya, betul. Sampai nia' salah, ya, sing kana salah, sampai lagi salah, tak kena salah, ya. Iya. Tapi jangan takut sama istri, karena kalau suami takut sama istri, kau tidak bisa jadi pemimpin bagi istri. Lalu orang gimana, bene, nunggu na pakalla. Deh, kau ngiring bene, kau na irang kurang apa, deh? Karena dapat malu. Tidak boleh. Mungkin kau bene ngaseng sudah dari kamu, kau simpor ngaseng kayak anu itu apa? Kalau empat kali udah NT ya kok. Satu di pesanku, tidak bisa taat sama suami, tidak usah bersuami. Selesai masalah. Kalau laki-laki juga begitu, tidak bisa mengabdi sama orang tua gara-gara perempuan, maka sebaiknya tidak usah menikah. Daripada gara-gara istri kau durhaka sama orang tua, kau celaka. Jadi memang pilihan ada tanggal saya. Ya, mengertinya? Teako gara-gara kau juga anak durhaka ri tau toana. Pak, ini saya mau ngajar salah ini supaya kita paham dengan kehidupan. Jadi ini pantar kemarin kau kerja aja pura-pura ini. Ngantuk. Jangan bohong ya. Tanya ngasih ini borong. Bukan pembalar begini tadi. Eh, cik. Punna pantarang balla' mo borong ngaseng pau, ya Allah. Lapu-lapu mamo sa'rannu. Oh, tatto'na dulu, tatto'na, kan. Sikalinna ri balla', nijanjang ri bainenna, aja tatto' gallang-gallang. Ya, sikalina ngewa. Gaya anu ini, ya. Kau imam, wahai laki-laki, imam. Istrimu adalah makmum. Sehebat apapun makmum, tidak boleh menguasai imam. Kalau salah, silahkan diingatkan, wahai makmum. Kau ingatkan, dia tidak mau dengar, tetap kau harus ikut. Itu mana posisi, "Subhanallah, subhanallah," kata bilang dari imam, tetap pulang. Sampai ke imam tutup. Posisi ini kata, "Subhanallah, subhanallah," jangan tondero, sadar. Itu tahu bukan ada bilang dari suruh kamu nanti, imam kau disuruh nanti, mana kau jadi makmum. Tetap ikut saya selesaikan sholat. Ya, itulah pentingnya kita paham agama. Supaya kita paham posisiku apa, suamiku apa, anak-anakku apa. Pada gak, tiap ada persoalan apa, selesaikan sesuai pemikiran agama. Insya Allah, nih. Saya kira tanggapan ini. Kira-kira aku tahu tidak jadi dulu bilang. Ya, dulu. Kira-kira satu poin mana satu? Itu nanti tadi. Alle wiro. Alapan di battu deh, nah. Apa pisang kita tuh, saya tuh, deh. Boleh, nih. Dulu. Boleh kata mau ustaz. Dia pakai maroko, cuma dia kalau cerita mau dengar sih. Mata dulu bang yang mau tenang. Ere jaga pona di pamulong aja ada di nang kunjung mantan aja ada. Anu, dari kau dia, anggarai jangan lebat tuh. Jangan lebat tuh. Nakke punna jangan tuh tahu naik.